Yatiyawinakampi sarantakipuniñani. Wasuruwa aka Gobernación La Paz markarux purint'aniwayaraki Achocalla ukhamaraki Mecapaca iripirinaka, kunatix uksa tuqinxa jupanakax mayt'awayapxarakiwa tantacht'asiña gobernador Félix Patzi iripirimpi, ukhamataki akax jank'acht'asiñapaxa llusq'a thakhi lurt'ayasaxa Layuri Sapahaqui markakama. Alcalde municipio de Achocalla ukhamaraki Mecapaca iripirinakawa purint'aniwayapxaraki Gobernación Departamental tuqiru aruskipt'añataki gobernador Félix Patzi jilatampi, Cruce Layuri Alto Sapahaqui llusq'a thakhi lurasiñapataki, ukampirusa janikiwa jank'achawinakaxa utjkatapati sasawa arst'aniwayaraki Dámaso Ninaxa, alcalde Achocalla iripirixa. Lurt'añapänwa mä carretera asfaltada Cruce Layuri Alto Sapahaqui, denominado Ruta F. Aka proyectonakax aprobt'atarakiwa con ley nacional como carretera departamental. Pero lamentablemente maranakaw pasi, y jupasti janiw jichhakama amtxiti uka proyectonak lurt'aña. Ukhamatjam nanaka audiencia mayt'apta y ukarus janirakiw kasupkituti. Maysa tuqitxa alcalde Mecapaca Enrique de la Cruz irpirixa mayacht'asitapawa mayiwi phuqt'asiñapataki, niyakixaya aka thakhinakaxa yanapt'arakchinixa yapuchiri markachirinakaru sasawa akhamata arst'awayaraki. Aka proyectoxa, aka asfaltado thakhixa yanapt'apxitani nanakaruxa a 26 comunidades, ya, comunidades productores, productores de papa. Y ukatakisti aka comunidadnakarusti uka desarrollompixa, y sí o sí churañap ukhawa. Gobernador taypitixa jani jank'achaskani iyawsäwinakampixa, pani municipionakaxa jan walt'äwinakaruwa purispa kunatixa jupanakax arst'awayapxarakiwa. Markanakanxa janiwa qullqix janiw utjkiti sasax nanakarux sapkituti sasawa qhanañcht'awayapxaraki. Hermano gobernadorxa ya tiene que ponerse las pilas, ¿no? Jupax saskixa qullqix jan utjkit, nanakax ukham sapxarakiristay ukhamax, ¿no ve? Porque a veces hermanonakaxa jupan jan qullqix utjchitixa, entonces gobierno nacional jirinkañan sapxi. ¿Pero qué? Jupaxa cumpliñapay, hermana, autoridadjamax, gobernador del departamento es, ¿no ve?